苗龍，無雞排還苗龍呢？呀，雞排無開苗龍，呀，還打理人家人家位了，是啊，你苗龍个雞排了都無開，你當把那个人家位變最死啊，那个人家，你愛辦啊，你打理買雞排到，哎呀。有辦法，做買頭路，知。哎，你打理啊，你做買頭路那苗龍，你感情不忠个人啊，你比𠊎有个客氣了苗龍呢。你比當巴拉了有个客氣了，叫家叫到了感情不錯苗龍。你比𠊎有个客氣了，呀，苗龍哎，叫家叫到了，呀，感情不錯，你老公睡等來了，咋咋不平，感情不忠啊，呀。啥？來自定人黑。你毋當人苗龍。你係來自定人黑啊？你毋當人苗龍。感情不錯啊？你毋當人苗龍。若老公咋咋不平才用講呢。呀。感情不錯啊。你。呀。喊若老公咋咋中風啊。𠊎打理你食類呀。𠊎食類你食苗龍。呀。𠊎敢你辦啊。你見笑無？呀。你是看你裝相啊，做哪做保潔呀。𠊎哪來做保潔你呀。你才想講呀。食飽都不雞排你。呀，苗龍呀。食飽你不雞排你。呀。呀。你見笑無？你个恁無面你呢。你見笑。呀。你不雞排你啊。你个雞排苗龍呢，个雞排開了啊。你無對𠊎開啊。你用心招浸撈位啊。無个Facebook對樣分眾人看。苗龍呀。你就用心招浸撈位啊。呀。用心招做落浸撈位苗龍。看呢，𠊎看呢，苗龍𠊎都看著見笑。呀。Facebook對雞排恁樣。雞排人係隻苗下龍。用講了分你歇。把感情不錯。用講做乞食呀苗龍呀，你用講做乞食把騙政府啊。喊若老公呀。咋咋不平啊。騙政府錢啊。喊若老公呢咋咋不平呀。感情不錯。騙政府錢啊。哈？騙政府錢啊，把做乞食啊。頭就毋中意。啊，苗龍啊。頭就毋中意呢。苗龍。你比𠊎當巴拉有个客氣。𠊎當巴拉。你苗下龍。你打理雞排啊。呀。你雞排苗。你个雞排啊你苗龍。你見笑無？𠊎當巴拉啊。你苗龍。買雞排。恁無面。𠊎面。這隻家朋友𠊎當巴拉。用講啊，這个講你苗龍最死啊。愛無給你食都好。你打理買雞排。講人乞食，你樣真種乞食，敢政府錯啊。敢政府錯，敢政府種啊。呀，用公婆咧詐詐發病啊，敢政府錯啊。沙政府个啊，你香港个大乞食啊，印象大乞食个，外面政府騙政府个啊，詐詐講个老公長差了，腳夾到了，哩哩个个，有做了，錯錯人了，啊，用个政府个出啊，你這無啥啦嘛了。你到香港啊，會辦巴隻，辦來个啊，政府个係中意嘛，中意叫加叫到苗咯，啊。你咧乞食啊，你比啊，比較淡薄啦，又高興啊，就算毋好人啊。啊，你个東西愛check，愛偷，愛拿，呀，拿人个手啊，拿人个公公，拿人个下背，乜幾擺你敢做你苗？啊，拿人个下背，拿人个手啊，乜幾擺你敢做，巴沙都偷人東西。呀，馬上食你了，苗咯，真，有斷無呢，垃垃圾圾啊！啊，你个算真个，偷乜幾擺你偷啊？你去小弟咩？啊，總係做你了，苗咯。你人追人，你个追人毋到，人家淡薄啦，追人毋到了。香港可能會，我大量火車同時一樣。呀，你也香港呢，同火車同時一樣，同火車時間，每日人都講，反正乞食到哩哩个个，呀，你香港，你在香港个做乞食咯，敢政府種啊。你到香港乜个就食到了，辦巴隻，辦來分你食啊，你好咯，沒有，中意兩公婆啊，呀，你到阿妹在香港還得啦，辦無水啊，辦無紙，辦火位啊，辦到來巴隻巴隻位了。係分你苗下弄兩公婆殺手啊！中意幾十年咯，啊，中意幾十年咯，苗弄了。你到香港啊，每个種，辦來巴隻回啊，該香港政府咧，中意幾十年啊，你幾十年香港做乞食你知無？啊？你知無呢？苗咯，你香港啊做乞食你知無呢？連荔枝種到還得人種啊，你咪能力苗咯。呀，哈，你買到，你來接一天人客啊，天人食天人睡啊，苗咯。你買到位啊，你到位位啦，香港。我到浪先有一些人乞食掉哩哩个个了，你還過乞食咯，苗咯，真正的。啊，你食了一粒米，政府幫死你啊！啊，你食了一粒米了，你買米啊，政府分你鐳，分你鐳買幫死你啊！啊，你也不會水果，政府給你擔工的，你買幾百鐳？啊，你兩儕做麼，你兩公婆做麼頭路？啊，苗咯，你有衰人來人啊，敢政府種欸。喊你老公詐詐發病呢，啊，喊你老公詐詐發病中風啊，家己騙政府啊，騙香港政府啊，啊，你裡肚分人捉走了苗咯，啊。分人捉走了啊，分人捉走了啊。你个咧，分人捉走了啊！擺到你榴槤了，日頭樹啊，九頭樹了，九彎，日人都暗个榴槤開牛樹啊，該用全部都打著，哎，打著水，打著水，打幾下去，呀，我說你个榴槤个殼位用生水生水，毋免人種啵，呀。人種會打得會別个啊，這都完全進價都別進來啊。啊，嘿，你百萬、百萬都，毋會當時了啊，該都全部都政府个啊。Kawan，該都政府个啊，中意个啊，中意幾十年，佢明明該百萬，佢香港都做乞食个人啊，啊，百萬都。你莫來把脈啦，你莫小你今年你老就啊，咩啊咯。你這幾擺都買到，買到在香港，分香港老爸掉个人啊，呀，你這手機啊，搞到老公老婆若爸呀，啊，是吧？你有麼个用人？你搞出來隻老公呢，無見到會衰个呢，都老婆若爸咩咯，啊，老婆若爸，你會小你嘛？你把脈。啊，你毋知小李人啊，你講政府錯啊！你兩公婆咧，佢明明有領政府，你兩公婆政府个啊！一儕詐詐發病，一儕詐詐發空啊！啊，也無鐳出這，香港政府無分佢鐳，佢不知別路，都不知擺哇。Jadi香港政府又聽佢pasport啊咧，jadi愛妹分佢鐳啊咧，jadi佢个鐳拿落去咧，佢就知擺妹不到啊，又分佢買空腳食啊，哼，空嘴咧，啊，你分佢啊？啊？莫好去𠊎啊，你係到浪看人你種像苗弄。啊，莫好，莫好去𠊎啊。你得無度照人掉紙。無在無你看呢人啊，你去𠊎。罵到浪想鐳啊。半肚屎背kawan。愛看佢背照理無，看了正無面呀，若苗龍背照理。想愛做你，做到恁，真係番婆人好。啊，人你妹呀，全部衰香港，分人指衰苗龍。分人指衰啊，樣無分人指衰。啊，有鐳買菜款。啊，有鐳買菜款，八段拿有鐳賒政府啊。啊，喊个老公嘎嘎發病緊肚屎。啊，早早發病啊。早早發病呢，早早夾腳呢。分無个，無到个夾動又行呢。呀，早早中風啊。呀，啊，你kita kita。呀。早早中風啊。佢正歸面領政府鐳。面領政府鐳食了。早早發病。呀，佢無鐳kawan佢。樣个樣係四五千銀香港幣，3萬銀，佢兩公婆啊，生2萬零銀，萬過銀，每隻人領了政府鐳，佢做乞食啊，你去做乞食啊，香港做乞食啊，摎政府討啊，摎政府討，你兜人民辦个巴扎咯，你兜阿妹阿妹辦个巴扎，在香港阿哥阿哥辦个巴扎，4萬多來分了苗下龍兩公婆食啊。呀，jadi佢在香港做乞食，你都話毋對。呀，你摎政府討鐳，你一隻倈仔妹，妹出去該龍幫，龍幫載吼，佢載搭人樣啊，因為人有个苗咯，呀，一隻倈仔啊，聽人歇啊，還真威風啊！像𠊎做个美顏見笑啊，像𠊎做苗龍你个顏見笑啊，哈！𠊎千萬个都見笑啊，該真正發達欸！像是該做番無人啊來去聽人歇你袂見笑啊，啊！見笑咯，apalagi敢真武裝哦，好笑哦，喊个老公早早發病啊！啊，有錯人个，苗龍个，个建議嘛？你買幾百買錯人个買忒啦，苗龍。啊。哎喲，真棒个你啊！啊，無你个買錯人，買个老公个錯人个你啦，你，哎呀，真棒啊！呀，無你啊，買个老公个錯人啊，大家，啊，買个老公个錯人啊！啊，你食有樣啦，苗咯，講真真个。該一兩萬銀香港幣个巴乜，問𠊎會人鐳無？𠊎摎人借鐳了，無摎人苗龍借。啊，𠊎會打了，分了香港阿姐阿姐了。啊，佢會同情你苗啊龍鐳了。𠊎會打電話啦，佢都biasa了，𠊎摎佢借鐳無摎人借苗龍。𠊎借𠊎幫持，𠊎擔啊，𠊎命命苗龍辦啊，你打你人个膣屄啊，哈，啊這个，啊，𠊎會打分台灣啊，到香港來講啊，𠊎會摎你兜朋友家借鐳，𠊎就是哥哥，啊，媽咪苗龍辦，你打你𠊎當時。你爸媽膣屄啊，𠊎會人鐳無？𠊎會人鐳，𠊎多多開嘴路。啊？你這賒政府，你乞食來鐳無？𠊎爸見笑。你這乞食來鐳苗龍啊，你緊裝香港啊，大乞食了。兩公婆都乞食了，敢真不錯欸。啊，從來都係人民還有去出去做，你有沒有膣屄？種種樣啊。你會死中你單身啊，苗咯，講真真个。啊，番婆人做衰啊。啊，你不不認你妹啊。 哎，先排來。 啊，認認你再認毋到，認淡巴啦，認毋到講排淡巴啦。有見不認。你會見笑無，苗咯。你做見笑啊。誒，你苗咯做見笑啊，認認毋到。講白人，呀，打你人家位浪嗄，問最時个苗龍啊，打分馬殺啊，殺家位itu啊武器。啊哈，講你事，啊，𠊎會喊馬殺救，itu𠊎喊，𠊎無喊你苗龍救好。對啊，朋友家，𠊎會苦到馬殺到龍啊，殺救來講啊，摎馬殺借來講，講你苗下龍最死啊。啊，𠊎講啊，打買辦啊，你是用來打，你个打打啊，做頭路做麼个？你做麼个膣屄頭路苗咯？你个死路，你無做頭路，你哪甘心苦楚啊？啊，人个死路，誰來甘心苦楚啊，甘心苦楚啊？人用力用人，啊，喊你老公早早發病啊，你來莫啥啦嘛的，早早緊肚屎發病啊，啊，啊，喊你老公緊裝發病，你莫帶醫院呢，帶醫院呢，醫院啊，對啊，然後，什麼名？真真个叫甲叫到啦，細部來指答人表，呀，弄崩水，你細部猜出很感人中个苗龍苗龍，來講人，你个都是都猜中意的，你苗龍猜中意的，呀，還來答人表，毋會多浪費了啊，呀，因為小你無啊，呀，你个千萬上毛面，啊，蔡中杰。Cari kawan macam, kon ki ban pai papa, kon ki tio pai pai ah. Ni ja ja pai ni tali ni put soi sang sai ni mèo long kon nga soi kon to ah. Nyang mai nyong ah, ho. 你苗龍講衰講多啊。𠊎打電話分𠊎分苗龍啊！啊，你知，𠊎打到分若苗龍，最是啊啊！而家你把這款話最多呢，你款把來最多呢，你咪就唔路咯，係吧？你苗龍冇可能啊追咧，Kin bulu ah. Pai to ni durian dah mesti pai mat tolong sin dio ah. Ni durian sin bulung ka karbit himo gibong eh.Tak ada sui tau gi thai eh. Ya, tau gi panen tau gi pai. Lung jok sui lung kimia sui ya tak kai kai. 大个樹咧，大个開花，大个辦人。你莫記名誰呢？榴槤有道理啊，榴槤呢啊，無骨个榴槤，一年到暗打了講誒，今年多你榴槤呢，全部攏kimia水打个，jadi tagi panen，tagi berbuah ya，mi panennya bersubur，suburnya dari alami ya。你boss你好辦啊，落通知你个，毋少啊，你毋少啊，係榴槤呀，kawan就等个處理起啦，itu baru murni啊，毋會弄，你个榴槤殼會有穿風穿風呢，會衝上跳上跳，itu無打著水个。啊，好啦，望到一上跳啦，上跳啦，itu murni。啊，人講有人咪弄个karbit水興旺啊，搞啊，這幾年當時了。譬如買榴槤，買糖買个殼，佢擺啊，一個六百三千。啊，一個六百三千啊，跟你說無個六百八安買个。Mat tolong sin dio ah. 將而家攞幾多自己識，mat tolong sin dio ah. Mat tolong sin dio ah.Như bây giờ đi mà, xin chủ, xin soi hay đi. Hả? Chào, chào các bạn. Ê, nó bật soi không nha. Như muội ăn tôi khét à.你那个叫沒去包公拜年啊？真正苗龍啊？給我媽弄哎，給我媽弄，給我媽弄啊！誒，讀記憶，苗龍拜拜祭拜啊！沒點點他們家老公家家不平哦，改進不會偏進不會去的啊！苗龍了，你沒點點他們家老公家家不平民眾都會衰啊！啊，改進不會去的，你兩公婆都一樣的呀！Kita kita，𠊎Tampalak个馬殺雞啊，該上誰？毋是你打理啊，你知啊，你知嗎？呸！